Macam apa dibuka? Kadang apa né ngeranang? Apa ngeranang? Terlalu apa adané, alih fungsi lahan. Sing. Sing. Apa? Sampah, membuang sampah sembarangan. Sing. Apa ngerana? Nomor 1. Kadis. Nomor 2. Kabid. Nomor 3. Kasi. Nomor 4. Né bé cang. Apa? Kacung. Nah, to bo kén teka cang uli ngigel teka jumah. Liwat 12 liwat 1 menit teka jumah. Sing. Koné S3. Sing, doktor. S3 ada apa? SD, SMP, suud. Ih, masa aku diajak sembahyang jam segini, aku masih pingin main, anjir. Jek sagétan ramé dini to. Sampai wénten nang ngosin sampun. Yén ilang sekaya nyut nyanan to. Inget-ingetang ngigel dini jek kesiap-kesiap ayu. Pidan melaspas wantilan. Jani ngirim leluhur. Mula hébat bumi Bringkit iki. Nggih, suksma. Swastiastu, sané tiang sareng sami. Nggih, tumbén yang mapayas mapunduh jak kompor. Jeng dadi anggota pragina swalayan makana nyedo kopi, kompor ku ada, termos ku ada, pengayah ibu ilang. Mana engké no acara ngabén dacané dini upacara odalan, apa adané mau prémon, ditu ngirim atmo, dini ngirim kopi, kéweh. Tapi ya saudara, mugi-mugi labda karya sidaning don, yadnya niki, mudah niki sareng sami pekedék, pekenyung, pang idang leluhuré énggal nemu ané madan swarga, iraga ajak makejang, pang énggal ngelah ané madan pica sekala lan niskala. Makanya dini nak kéweh. Wis, zaman jani tu medsos hébat. Suud banjir. Jani ben jak ramé di medsos sampah. Jani ramé di medsos ngabén. Ada ben nyaman dia tu digadon konén bakat kayang ke jani tu. Ngabénang sing nyidang. Makana nak kéweh tu. Makana mangkin ngiring jaga-jaga becik-becik nggih, alam duéné nggih, pang dén blabar nggih. Tiang mau berpikir di rumah aja. Olin tukad sing tenda sing yéh bisa uyak blabar ya. Umah bisa dadi perahu, anyut. Montor bisa dadi rongsokan gitu. Tapi nak Bali paling hébat. Manusia mati langsung nyidang tembus swargan, makala nak Balilah orang yang paling hebat sesungguhnya dari kehidupan apa pun, akhirnya tembus sané madan swargan. Dadi apa ja gaéné? Bobotoh ditu tongos. Nak demen nguluk-nguluk ditu, pemangku ditu. Makanya kemulan ada sing ada kemulan pemangku, kemulan bobotoh. Jek besik. Dan dia akur. Makanya jani raga démo, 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 pejabaté mana ditu bareng-bareng dia. Makanya bola adil ditu masih ngoyong. Melanang kocokan ditu, maling ditu, kayangan yang ngemandar tua channel ditu ngoyong. Makanya hébat iraga di Bali niki, astungkara. Wih, tumbén yang ben ngigel niki ada ampun 6 tahun nggih. 6 tahun saya-saya nang ngalih tiang dan bukalah tiang kéné sing ada ngajar. Mulai main bos yang ada ngajak kéné tuh. Ngajak nang gawé-gawé nang acara yang apa, suud nyekah, modalin apa aja benar nang gawé. Ya gawé kok. Ngerti yang orang kan penjuruné Pak Sengap Hangyang nggih, suksma saja. Wih, mungkin ibu-ibu dini pun berbagai usia melinggih. Ané paling lingsir sekangin jang samping. Ibu jahé ané paling lingsir jang di tanggu tu. Yé nak lingsir di tengah jang jepit gitu pang sing anyut tu. Jeng luwung ini bener paling ané paling cenik, cenik. Tuh. Wayah ngwayahan tuwo jek lingsir. Yéné, yéné welelen becek sorohané ABG-ABG jaman jani, yéné jak ngorto masalah ayatnya sing ngerti. Ngorto ini begaul-gaul jadi cara panak jangé. Ayo ke pura yuk, ada odalan lah kéto panak jang lah, panak mara umur 7 tahun, ayo ke pura odalan. Apa itu? Sembahyang itu bertaruh. Ih, masa aku diajak sembahyang jam segini? Aku masih pingin main, anjir. Yang héran ya panak-panak kita nih. Munyiné jak mulai jak anjar-anjir aja. Makanya, yén ibu-ibu cara kéné apa, beh? Mepunduh dija ja yang nepuk, di pura, di banjar, asal ko ada acara mepunduh, pasti ngalih sorohan. Sorohan umur 4 tahun, mepunduh, meplalian, uyut. Sorohan umur 17 tahun, mepunduh, ngisi HP, chatting. Gitu, ngorto sing nyak. Tapi ané nyak ngorto kan umur 30, mara nyak ngorto, beduru umur 30, kanti umur 40, ngorto biasa. Eh, eh, nyén tunang, eh, eh, dija ngantén, eh, eh, kuda lah panak. Oh, yén bu umur 40 sampai 50, lén ortoné ben. Eh, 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 bo ngelah cucu. Eh, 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 dija panak ngantén. Bu umur 50 sampai umur 70, lén ben. Eh, eh, sakit apa gén bo ngelah? Kuda kolesterol jani. Pemilu senam lansia. Yén bu umur 70 sampai umur 80, lén ben sabar. Eh, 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 nyén timpalé no hidup. Yén bu umur 80 sampai umur 100, ketemu sing ngorto yakin yang saling tolih kéné. Ah. Engké. Nyak ngomong cepok kéné. Ci nyén. Pikun. Makanya raga di Bali niki nak besoroh-sorohan, makanya yang demen niki astungkara. Onyo ajak pekedék pekenyung, jani tiang niki ngayah nak ngajak nyamo, ngajak tiangé kaki, dijelakon kaki tiangé nak ngorang milu nutusan. Kaki, Ki. Meringkas nih. Nah, mejalan, mejalan. Itu di pengeradungané tunang, tunang. Jalan, jalan rahayuan. Ulih kali gituan yang biasa panaké mekejang. Jalan, mejalan, mejalan. Dot metémbak, Mas Kin. Si bos ngaé-ngaé, masa gambelan angklung, konén mati. Idup-idup kaki gamelin, Ki. Macam ni dia pun kini ngaénang kaki, eh. Sing gitu maksudné, karena ia tuh sadar umur cara kaki benerné suba siap-siap untuk tukang Nirwana Resort. Ada. Apa san penekin mai lembu, lembu. Ibu nih bahagia aja nih ngalih kaki bebagamel angklung. Dadi sing nak gitu, dadi sing takan nang idup lekad mati, eh. Nak sing dadi takan, eh. Kalau ada ketekan né madan tri kono. Apa tuh? Idup lekad mati. Utpeti, setiti, prelino. Kalau cara gending pejalan manusia nak cara gitu. Di cenik mabatis papat. I manusia mara lekad papat mabatis. Bisa. Iya, megang manusia batis, dadua lima, dadua mabatis. Menuju macam dah jangan macam, ketelu mabatis. Ada ya? Né buntung sih. Pusing man petékan tuh. Di kelihé mabatis kalih. Di dah kelih ya batis satu. Di suba kelih dadua manusa mabatis. Nanging yéning suba tua ditu ya mabatis telu. Adi bisa telu? Batis dadua tungkat besik sat maka batis. Di suba panumayané teka. Ditu ya mabatis liu. Adi liu? Batis banjar. Jani sing perlu batis banjar, pada kremasi ambulan anggo. Ki, dadi sing nak kéto waé yén bo nak tua awak pragina ndik ngibi té kéto aé bo. Konén lekak iki ngajak mémén iki jelema dek pada dadi pragina. Mémén iki kaki ngemitraénang di dadi. Mah bener jelék kéné bikasané kadung kaki mitrané to. Ajan gamelan angklung. Sing nak gitu, nak orang asal bo mati, bo mekén tua, angklung pelajarin dingeh, pejalan mati né pelajarin. Nak kalau nak orang taki-takining séwaka guna widya, smara wisaya rwang puluh ing ayusa, tengah ing tuwuh san wacana gegonta, patilareng atmèng tanu panguruk. Gitu nah itu. Kalau sing dadi beno gitu perkito. Cang sing percaya, cang sebenarnya mendoakan oleh dini do. Dolih naik dadané pekedék pakenyung ulian apa? Oké. Semangat kenangun memadan yanyo kéngkén. Nyidang jumah di Penatih pang kéné nah aja to wantilan kéné to. Budi. Luar biasa niki Banjar Bringkit endan. Banjar Selat, Désa Bringkit. Banjar Selat, selat pangkung. Hah? Selat pangkung, makana ngalih roh-roh ané sing manggon ini di pemulung tanginé atuh. Nenek-nenek kadung mesisa sendiri besik nih, jek kadung mah. Mati kan uling ki kaki, woi, kok ngan mati uling mulih ngajak Sang Suratma. Jadi bisa suarga mereha. Wih, itu juga lagi keluar. Mungkin. Dadi jalan tol. Apa sing mani ngubah juga lagi jebol gua ni uyak banjir tu. Kawah Candra Gohmuka bo mancan ni kan jani. Ada ya. Karena sempadan Kawah Candra Gohmuka suba liu ada pemukiman dan perumahan real estate. Terus nyidang lebengang atma di gunung. Sakale ngembong ngomong banten kan di Banjar Selat memang luar biasa. Kaki tumi jempol. Benang jae krama desa sangkep di Penatih, di jumah kakiné paling malu ke musul. Musul apa? Kira-kira. Jak wok banten ini patuh ngaé banten lempang caru di Desa Banjar Selat Beringkit. Bungut tua, bungut maong apa satuan panggung. Né mandan wangkilan Nusantara. Nusantara. Dari Kabang sampai Merauke. Sing sempet tuh mesti. Kabang-kabang isi. Boleh ngigel ini kan kuda ngampu bakat tuh. Kalau pakainya wadele. Yang ini nyidang gumi Badung, gumi sugih. Cara kaki di rumah tuh. Apa kar ngaé? Ada 80 ada kena sini. Ganti. Eh, lemah lengah wak tua. Bani ngadep laba pura, jek pelih betara kawin nas boy. Tahu bakal alih. Woi, woi. 80 umur kaki ya. Ada gitu. Ke jami sing tawang kawit ni apa? Banyak Ida Batara Kawit ni nyalah kaki, sing Ida ni ngalih kaki, sing kaki berat dia ngalih Ida. Sing tawang kawit, eh? Iya lengah dadi jelema sing tawang kawit, eh. Ki soroh apa? Pasek. Bok kene mien nangkil ke Besakih ngudian kok ke Pande ki muspa dia. Pasek, bok. Adi, eh? Bok di Pasek uling jam 7 mabakti kemo. Cepat saja bok uling di paling uling Negara be ngomong. Wah, uling jam 5 dewek berangkat. Kada jam 10 sama mabakti. Wih, lah bisa betara yo. Yang uling Buleleng mau iso masih. Bicicing, adi mekelo gati ngalih betara be ngalan masuk gede pol nawaki. Piraga aja kagetu. Uli ija, Pak? Uli Tabanan. Wih, ya ampun, uli jam 4 diki, jam 4 semengan. Hah? Piraga jam putus di pesakit, ke Pande laku. Hah? Itu kosong tu. Mau udah dikit sih main hitung-hitung gitu. Mana daripada di pedarman jangan bisa nganti 4 jam kaki sing mana mau sesekan. Di Pande cang ini mangku Pande ini kesiap yo. Di Pasek kan Pasek. Nggih, ada diki kosong kah kita. Menengke mantran ki. Oh, pakulun paduka pada Ratu Pande, sampaikan salam-salam pada Pasek. Titiang iki, pang ten paling Ida Betara kalih titiang, sampaikan nggih. Heeh, heeh, gitu. Ida Betara sing mangku. Ampura niki nak stres-stresen gagal. Nying orang cang gagal. Kaki nying dingah kie. Takon ke Tabanan cang sing gagal. Nggih. Kuang suara. Ben liunya kuang saja. Makanya nak kanti ngapain? Nyalon kan malu nang makelo sing ben tepuk, telepon sing angkat-angkat. Kene kenapa cucu Sengap dadi calon long sih ke Tabanan. Lewat di perempatan Kediri tepuk fotonya ini. Nengeng matan. Apun nyet ki nyelak nih. Sing nyelak tuh, apa? Ada neman suara besik ya. Tapi yang penting gagal, jadi kan taen cang ngagalan nang ngodalin nang aben masal cuma. Masalahnya kan? Ye, rejang renteng tuh buung pentas. Ada ya? Nyumbang kebaya cang 400 itu. Hah? Teka PKK Banjar Kelodan ya Banjar Kajanan tuh. Kemudian nunas kebaya, Pak, yang sadang 400 plus keluarga, plus panak, plus kurenan 1.500 yang jamin minimal man suara. Bang seragam 400. Wih, jek 15 cang man suara. Langsung jamin kamu uliang-uliang kebaya cangé uliang gitu. Lima ke simpan ini katanya. Tuh mau barang kurang kita bawa ngayah. Jadi itu kan ini negara. Ini digetok nyen. Kurenan cangé. Nyen. Kurenan cangé. Tekan, Bu, bilang yang orang kurenan pasang kaki begitu gede. Jek jelek genang. Pede jek sakena sajan orang jelek. Bungut tebel. Weh, kurenan kit lun miak genen, gen telun tepuk kaki miak di peken. Apa jai? Meli kacang hijau kan kejemung nak amah, ha? Weh, tebel. Ugun banjir iya kan bos selamat. Ngusut bungut di carang piingé. Gua anyut dengan tuh. Ajan. Wih, pokoknya yen di Penampahan Galungan ini perlu siki meli be dia nah. Jadi gitu. Bungut kurenan ci melengkap misi lakar ketak yang bemisi. Lakar komoh bemisi. Jek. Nah. Ngobang kene apin jelek kurenan cangé tuh. Hah? Ibi tuh rapat. Nyen ajak rapat? Nyen ajak rapat? Sekda, ipuan gubernur manggil, nyen. Kurenan cang pegawai. Nyen manggil? Gubernur, kurenan cangé dadi kabid. Wih. Ini ngelah mobil pribadi tuh. Mobil dinas man menek Innova ke kantor. Ah. Nyen kadang utang. Nyen kadang. Sopir pribadi. Ah, mobil apa tegak? Mobil Innova, kurenan cang menek Innova, cang kanggoang menek Inopi. Sombong ki. Dek gugu, Bu. Otak raos ilmu bok-bok. Ke Beringkit ki ngedeng ke apa ada anak bodoh. Bok-bok. Mara ngelah kurenan panggil bupati, panggil gubernur, aeng sombong cie. Hei, dadong ki jumah, kurenan kaki sing sombong. Sing sombong. Tuhan manggil kaki biasa-biasa. Nyen manggil Tuhan? Bangke lo. Kang mati, Mas. Tapi kan kurenan cange ngelah sopir pribadi, ngelah mobil pribadi, menek Innova bila-bila. Nah, pin tadi udah dongki cuma banyak ngatin. Wadah, agak ngot, iya. Kang tunas icang, yen kaki dijau jeung ngigal. Nak moto ja dua gini nah. Maksudnya? Dijau jeung ngigal sesai tunas icang nasine. Iya. Yen yo bang hidup, gerubug gumi di Penatih. Di gerubug. Wih, lang nak ngelung bulan yo kunang kamu mising nak keni. Ajan, Bu. Iyo, Bu, ketua DPD liak Denpasar Timur. Kajang klione nyebat mulai. Gue kajang klione. Ngeliat di jalan jok nih ngajak polisi ya. Jadi bisa. Dan di motor sama samsat belum tiba. Dadong, dadong. Weh, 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 gini nih, dadi sambi kaen. Balik, balik, amiu semule-mule dapatan di Beringkit. Singa jero dadong kan ngurung ngeliak. Dadong kan ngurung ngeliak bila di pempatane biasa. Jadi bu singa kan. Ada ya? Pempatan bu misi pamat jadi itu. Nyen bening ngeliak itu tuh. Itu ngurung ngeliak nak cenik-cenik punya itu bisa perkosa dadong kan. Kalau itu nak ngomong liak-liak tuh nak apa adane ajaran suci. Sangkalang yang bidok kan ada yang ingat. Enggak. Mustahil raga tuh sebagai pejuang bisa melawan Belanda tanpa ikut campur dari ilmu magic. Begitu. Belanda teko main kan zaman penjajahan nih bareng berjuang. Serius? Lain sing orto nih kita. Jadi jangan ngai. Jepang, kudang Jepang, gua abas kaki ulin bidang. Jepang. Nih, abas Jepang dong rumah, eh? Dijo? Ungkul-ungkul genteng. Tuh punya Jepang tuh, karena Jepang penjajah. Ya gitu, cang biasa ngelap-lap Jepang tuh. Apa? Oh, tuh Jepang mejukut tuh. Makanya tuh ngawag-ngawag ini ngamuk di Selat hebat tuh. Coba teh. Ye, nyidang ngirim jani roh-roh leluhur, nyidang naik pengabenan, hebat saja. Ini suba swadarman raga dadi ne madan pretisentana karena raga di gumi ngelah utang. Sotaning darma rena ring putra, sotaning putra rena ring rama. Apa artinya? Kewajiban seorang anak membayar utang kepada orang tua, kewajiban orang tua membayar utang kepada anak. Kalau ada ne madan kedeng ano dato. Ano dato. Ada ciri gumi bulannya. Bulannya. Ira rama. Ada bisa. Ibu, kalau udah bani-bani ngajak anak istri-istri, apa artinya istri tu? Ibu insan budi utama. Yen di Bali luh adane. Luh. Luh adane luah. Oh, luh. Yeh artinya luh tu. Ah, ada ya? Ye, makanya ada bahasa luh. Asal bertukar misi yeh, paluh adane. Paluh. Luh tu yeh. Makanya bahasa Sanskerta, bahasa Jawa Kuno, luh artinya luah. Luah. Luah artinya yeh. Yeh. Makanya asal benah luh puas pasti meyeh. Itu anjing artinya. Saja. Kalau gua ngomongang ibu insan budi utama. Insan budi utama. Di mana seorang wanita dilecehkan, di sana akan muncul kesengsaraan. Contoh. Perang Bratayuda meledak oleh apa? Oleh apa? Dyah Dewi Drupadi lalu ngina teken I Dursasana. Atas perintah Duryodana. Kenapa Dyah Dewi Drupadi tidak bisa telanjang? Karena Krishna memberikan pertolongan, karena dulu waktu Krishna terluka dibalut dengan kain sarinya Drupadi. Bas liu cuma munyi kalau miskin makna. Kenapa kain Drupadi tidak habis-habis? Karena Dewi Drupadi melangganan kain di toko Nyoman. Simpel. Kenapa Drupadi sampai melangganan kain di toko Nyoman? Kenapa? Karena Drupadi iri dengan Krishna karena Krishna telah membuka Krishna Oleh-oleh. Jangan bisa. Kenapa Krishna membuka Krishna Oleh-oleh? Kenapa? Karena Ramayana bangkrut. Mau belajar banci di sana. Atmo, Suatmo. Nya yo ngajak ulat singat main. Kene-kene je model. Panitia, nu asalne ada tongos dan besi. Nyen ngelah leluhur tedun langsung. Jenang kang bejelek yo bin jelek. Sang Suratma belegeran potongane kau dengar. Wih, matimu, matimu. Ngilu rinci mati. Udah. Ada. Gede nang mayuan. Umi ki caro ulat singat. Ngilu rinci mati. Cicing nawang ya napa dadi mangku jani. Sing nawang. Sing. Apa ya amahane yo? Eh, bin mani ada kija? Sing ada kija. Mulih ke Penatih nah? Iya. Hujan. Klepot anu bungute. Mau bungut-bungut boren mangku nih. Nyeh. Panjul. Di mangku ki. Pemangku bien cing cia, antam cang cipendonin. Ya dadi mangku jero ya. Mangku ya. Mangku di apa adan ini, di Mengwi, eh? Di Jumpaya. Tapi man komplain kamu. Masalahnya? Kayaknya ini mangku krebek. Eh, mangku bau man ada, mangku desa, mangku dalem, mangku kayangan, mangku krebek. Sedeng ngurung meleneng. Mati dia siap. Mangku krebek. Udah, kayak meleneng sahabatan. Uling sekatu madan mangku krebek. Nu dadi mangku jani. Nu kalau pesen nu mangku krebek. Cakap itu memunyi cepot lu mebelin krebek, krebek. Krebek, krebek. Keprek, keprek. Krebek, krebek, menot. Ih, apa je? Jegengan ya. Ini kayak kena penyakitan nih. Apa, Didi? Celak aja tekan nih. Ada bunyi. Coba adekin, coba adekin. Pengit kan? Berarti normal jit kaki. Bin pidan jit celak mambu kapur barus, berarti bo gelem gitu. Jambusan kedak sajan basangé dini, Po. Engkén, sekarang memunyi. Kedak sajan basangé dini. Depai de munyi, depai de munyi, eh, depai de. Kedak sajan basangé dini, Po. Masalahnya apa? Aduh, kalau dini bu mawar, Po. Ya, Bu. Aduh, mawar ada ané dini cek tanyen-tanyen, ngedeng yang kopi sing barang-barang. Ya, dan bu mawar. Betul. Kéné ya, Bu Sar. Nak sibuk, ragané nak sibuk. Oh, cuma sing nawang nak sibuk, cuma. Bocah sibuk be tawang timpal. Bocah melemet bungut ci ajak ngoto. Biasa ngomongin. Biasa nak matur ini di Banjar Selat tuh. Kenci, telepon aja prajuru, pang idang ngayah mai, pang idang selit-selit tuh. Oh, koyok nelpon aku cuma enyep saja nih. Nyet. Koyok ke tadi. Tegoh tuh. Nah, enyep lah ke paplon tadi deh. Oh, tuh timpal tuh. Timpal. Lu di simpen tepuk tuh, engkén seger. Genenen kaki man lali ke rumah, kidang bisa ngadora dia. Yo, bo megaé jani. Nyem. Ini Panjul, pidan kan mapecat, pidan di Ubud. Ini bo megaé bin. Pidan di Ubud mapecat di setoran lah. Setoran tuh ngurus-ngurus kercis. Ngurus pipis. Be setoran. Tiket-tiket kercis tuh kan setoran tuh. Sing, belog sajan ya dua nih, Po. Di setoran. Apa tuh? Tongos makan-makan tamu tuh. Restoran. Oh, begitu anaknya. Ngéyong-ngéyong tadi sing lihat jadi nak yato gedé nih. Cih, bos lanang. Dia kan hasil. Gila aja pasang kaki ngenot dengan jelemo nih. Tiga enam pang flu bisa stres kan ini bener. Oh, pidan di setoran, di restoran, megaé. Terus makan-makan tamu. Restoran. Apa? Restoran. Tuh, bener apa sih tawang kak nih? Restoran. Tuh, bos. Oh, jadi besul. Besul. Jadi orang megaé baru ya kurang nih. Kak Wang di bank, deh. Di bank? Ci tamat apa, sarjana ekonomi apa tata boga sebenarnya? S3, Kang. Oh, bo doktor sih. Doktor, hah? Kak Wang sing menelong ngenen kan ujian terbuka amat gitu. Doktor. Kéné jenang kira ke benak lenar kena seumur ki doktor. Ini S1, cang S2, ternyata ciné S3, sing menyet ternyata kita tidak bisa menilai seseorang itu dari wajah. S doktor. Doktor, S1 sarjana, S2 magister, S3 doktor sih ternyata. Apa ada anak itu? Tuh, S3 aku doktor. Ah, sing. Koné S3. Sing doktor. S3 ada apa? SD, SMP, suud. Terus sing S3 dan tuh nungkak ya dan, ya gitu, di bank paling aget dadi cleaning service, tukang susut WC itu kan. Do ci ngawak-ngawak ngomong. Mangku nih dadi senyusut-nyusut WC. Kenapa kayaknya? Di bank, di bagian akunting. Akunting? Medek-medek bes. Ngurus apa? Brangkas. Wih, tamatan SMP di dana di akunting berarti ngelah orang dalam, Cina. Nasib pesan dadi ketuang. Sangkalang rezeki itu kan apa? Karma. Luwung karman cang pidan, jani cang makatang. Berarti ngelah orang dalam, sing ngelah orang dalam berarti ngelah orang pusat. Orang pusat. Gitu cuma orang dadi nyidang kayak itu pasti ngelah orang dalam, sing ngelah orang pusat biasane dadi, Mas. Pasti ngelah orang dalam sih, yo. Sing, sing. Men nyidang tamatan SMP dadi akunting to. Kan hebat to. Dijane hebat? Mana akunting to, ngurus-ngurus pembukuan. Bank, bank BNI? Sing. APBD ya? Sing, sing. Oh, BCA. Sing, sing. BPR. Sing. Bank dija? Bangunan. Eh, panjul, dija ada bangunan misi akunting? Misi. Akunting itu apa? Angkutan dan tinting-tinting. Men maluan orang ngurus brangkas to. Coba. Apa brangkas? Barang bekas. Eh, cicing, pemulung gitu. Coba makanya cang saya gini dan ini. Mekuah bungut kaki ngajumang ci ulian karmo. Karma anjing udah dadi pemulung. Pemulung orang tapi nak dengar-dengar berita cang megawe di provinsi jani. Orang nomor 4 di PUPR provinsi. Wih, Kasi yo, Kasi. Sing, orang nomor 4. Oh, KB. Sing, sing. Kaunit, Kaunit. Sing, sing. KB itu nomor 4. Sing, Kabid itu orang nomor 2. Nomor 1? Kadis. Nomor 2? Kabid. Nomor 3? Kasi. Nomor 4? Ne be cang. Apa? Kacung. Sing ada beres, bungut cecak motor. Kalau sing keto, kalau munyi maro, sing Iya, motor malu. Kalau yang, Ki, sing masalah, dija ci megae itu sesuai karman, Ki, ya. Kalian karo munyin kaki maro, ano dato, prano dato, sariro kerti. Ano dato ado di gumi ulian ira ramo, terutama ngajak ibu-ibu. Sing dadi beno bani-bani ngajak nak tua, ira ramo. Sing masalah, Ki, dija ja ci megae, yang penting halal. Cang sembah, cang bapan, cang gesne. Aja. Katanya cek, lah mau panu kita, Ki. Nyembah, sembah, Ki, luwung ne karman, Ki. Dijane luwung? Bakti nak tua kan nyembah gitu dah. Nyembah dijane? Di sana. Kau mati. Bo mati, di rom lu sing bakti masih kapah-kapah. Kau mau tanam. Bo mati yo ado tahun 2005 di Bandung. Petan bungut sih ya. 2005 itu naik. To bo mati polone tanem jang ke angka jang isi mentik-mentik bo. Bisa sing cang orto jadi mau kene. Memen Ki hidup. Nu sakti. Memen, memen, tanem nae. Nunggu hidup-hidup tanem banyak mentik. Memen cang tong sakti jani. Sing, Ger. Bisa ngeliat. Ajan. Dong orto milah nyen. Eh, mawar to sing nyak len kan nyen meme to. Ka ci bisa orang memen Ki bisa ngeliat. Bisa nyoki. Igal kerang asam. Igal kerang asam kan ke Jumat jang jam 12 lewat 1 menit to. Jam 12, untuk kan 12, 1 menit. Lebih kan 1 menit. Nah, nah, ini beda kan masih. Anjing meripet sana jam motor, jam 12, untuk kan pukul pengerti udah damai ini. Coba teko kenu ya mau di bawah TV di bale. Iya kan kita koma menungi naik dengan koma, koma, bangsekan minyak ajak semetone. Mana GWS tadi? Pada gitu. Ini kayak itu. CGT, CGT. Stres dot cang mamunyi ngajak ci kéné dia. CGT artinya GWS, itu untuk orang sakit. Berarti CGT. CGT kéné kayak itu. Nah, to boken teka cang uli ngigel to, koma. Lewat 12 lewat 1 menit teked jumah, koma. Bok itu. Laku panitia cang dia ngajak orang ngigel ngajak pergi kéné kéné dina. Gelaan di Dora koma, gelaan. Gelaan. Nah, nah. Cang teka ngigel di Karangasem to. Ke jumah jam 12 lebih 1 menit. Tepuk mémé mabalih TV di balé daja. Tepuk cang masih ci jumah. Amah, pokoknya kayak layah ci gelaan. Tapi beceng-beceng cang, téh. Jero kéto munyi adéng-adéng, misi gelaan. Lengeh ci adané, Cuk. Mujang, lengeh. Mun sajan dulu itu, iya, yang mode kaki nak belum stres, Cuk. Mau stres, tuh. Orin buang mati, bukan mati, bukan, bukan blabar, hidup, ya. Geus blabar. Terus nih. Blabar. Blabar. Terus nih maroné. Oh, makanya dong kéweh ngomong aja, yo. Ajo kaki das mati. Nyén orang? Cang ni hidup nu seger. Seger stres. Penatih bukan tonton blabar. Anu kemarin. Digaton blabar Pak Jumpayah. Au. Tanggon titi masih macam blabar bukan. Kalau aku dengeran. Apa ngeranaang? Terlalu apa adané, alih fungsi lahan. Sing. Sing. Apa? Sampah, membuang sampah sembarangan. Sing. Apa ngeranaang? Iya. Tuh, ya ngono. Goreng caci bisa minggah munyi sekan. Membuang sampah sembarangan menyebabkan banjir. Apa? Karena saluran drainase itu tersumbat oleh sampah. Iya, terus membuang sampah sembarangan nih banjir. Au. Men cang matakon, ija aba sampahé? Diolah, diolah. Nyén kon ngolah? Iya, jadi sekarang ada cara praktis adalah dengan cara membuat lubang biopori. Nah, oké, lubang biopori untuk sampah organik, ané nonorganik ija aba? Yo, bang amah. Kalau kamu punya sampah sendiri, urus sendiri. Sakit kamu. Sakit, sing uyut. Nah, sampah itu harus dikelola. Dulu-dulu zaman apa aja, doce Indonesia, luar negeri negara maju, orang-orangnya maju. Masyarakat hanya bisa memilah. Gitu, sing. Cang, gitu, saluran ini kan panak cangé. Inggih. Panak cang kan masuk di luar negeri, cangé. Serius? Sing nawang. Panak ci masuk di Jerman? Oh, sing. Di Amerika? Sing. Australia? Sing, sing. Sekolah apa? Berarti bisa di luar negeri, kéngkén untuk berarti di luar negeri di daerah Jepang berarti. Sing, sing. Maksudnya? Apa adan sekolahné, apa? Nak di negeri sing maan. Nyuh, dia cang ngigel aja gelem mau kéné-kéné. Mulai, mulai Jumpayah, mo. Ya, payah kita nyautin bungut, ya. Ya, cang mulai jadi membayar, koné. Yo, ketiang ibu antara Beringkit, Banjar Selat, ajak Jumpayah kan, Pak. Né kéné-kéné, Pak Haji sing demen, ratu, gak ratu, panjul, nyul. Dija ya sangki nyanyang jak nyama semeton dini di Selat. Kaki uli di Panatih, ai nanya paman ngen kacunduk ajak semeton dini di Beringkit, juari sing ngomongang tiang. Cang jani ngigel di Gelumpak, terpaksa sing ngidang ngigel dini. Paman kacunduk ajak semeton, juari sing ngomong pipis, eh, ratu, eh. Bénjang yang bahas sesari jak panitia tunas. Hah? Yén sing baang cang biasa nah, nggih. Begitu ngomong, kanggo matur ngajak panitia malu, langsung bang pejati, langsung bang amplop isi pipis, tebel saja, cang sing ngidih. Né, marang wong tadi. Itu sing jalan yayasan, jani apa nih, dah yayasan, ayah-ayah, kanggo pejati iki manten cukup, kaget yang cang panitia. Né, marang wong. Pejati apa isinné? Isi canang sari, duur isi pis bolong limang kéténg. To ya, pis bolong to. To, yang ini pipis biasa, Ben. Hah? Sing dadi pis bolong to, kan nganggo netek bukti transfer. Sulutung luas bojog tekan. Ini, kéné carané. Iraga ini kan sareng ngayah aduna upacara pangabénan. Paman sing ketemu ngajak timpal-timpal, jani jang ngayah. Eh, lan, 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 ada aja. Ada aja. Gaé sing berangkat uli anak muani kan. Nah, lo. Lo harus sekalian ada né madan sang serati. Né nawang unduk dudut uger-uger bebanten. Nawang aku muani apa nawang? Aja, ya.